Il Signôr mi disè: Va di gnûf, vueli ben a la femine ben volude di un ati, encje se adultere, come che il Signôr ur vûl ben ai fîs di Israel, seben che a van daûr di atis dius e a deventin mats pas petes di uve passe. Alore jo me comprai cun 15 tocs d'arint, cuntune misure di vuardi e cun mieze misure di vuardi. I disei: Par un biel pieç tu restarâs tal to puest cun me, no tu fasarâs la sdrondine e no tu sarâs di un ati, e nencje jo no vignarai di te. Parcè che par un biel pieç i fîs di Israel a restaran cence re e cence princip, cence sacrifici e cence colonel, cence efod e cence terafim. Po dopo i fîs di Israel si mendaran, a ciraran il Signôr lôr Diu e David lôr re, a coraran seneôs viers dal Signôr e dai siei bens, tai dîs a vignî. Scoltait la peraule dal Signôr, fîs di Israel, parcè che il Signôr al è in cuestions cu la int da tiere. No 'nd è scletece, no 'nd è afiet, no 'nd è sience di Diu inta tiere. Ma il zurament fals e la bausie, il copament e la robarie e l'adulteri a cjapin simpri plui pît. Si mace e si incrose sanc cun sanc. Par chel la tiere e je bandonade, e dute la int a va davant daûr. Parfin las bestiis dai cjamps e i ucei dal cîl, encje i pes dal mâr a van scomparint. Però nissun nol incolpi, nissun nol fasi justizie. I soi in cuestions cun te, predi. Tu tu clopis di dì, al clope encje il profete insieme cun te vie pa gnot. Tu tu ruvinis tô mari, il gno popul al va in ruvine parcè che i mancje la sience. Za che no tu vûs savei da sience, jo no voi savei di te come predi. Tu tu âs butade da bande la leç dal to Diu, e encje jo i butarai da bande i tiei fîs. Ducj e àn pecjât cuintri di me, e àn cambiade la lôr glorie cul disonôr. Si passin cul pecjât dal gno popul e a son golôs da sô colpe. Ce che al sarà dal popul al sarà encje dal predi. Lu cjastiarai pa sô condote e i fasarai plombâ sore di lui las sôs vores. A mangjaran, ma cence rivâ a passisi. Si prostituissaran, ma cence rivâ a vê fruts. Parcè che a àn butât da bande il Signôr par dâsi a la prostituzion, al vin e al most che a fasin pierdi il cjâf. Il gno popul al interpele il so len e la sô mace i da la rispueste, parcè che un spirit di prostituzion lu fâs straviâ, e a si prostituissin butant da bande il lôr Diu. Sui spits dai monts a ofrissin sacrificis, e sui çucs a brusin lis ufiertis, sot dal rôl e dal pôl e dal terebint, che al à chê ombrene cussì biele. Se si prostituissin las vostes fies, e las vostes brûts a fasin adulteri, no cjastiarai las vostes fies parcè che a si prostituissin, e nencje las vostes brûts parcè che a fasin adulteri, parcè che encje lôr a van intun cjanton cu las pelandes, e cu las sdrondines dal diu a ofrissin sacrificis. Un popul, se nol à sintiment, al va in ruvine. Se tu ti prostituissis, Israel, nol à da lâ fûr di strade Gjude. No stait a lâ a Galgale, no stait a lâ sù a Betaven, no stait a zurâ pa vite dal Signôr. Propit come une manze morbinose, Israel al fâs matedâts. Podaraial il Signôr fâlu passi e passonâ come un agnel lassât a slas? Efraim si è butât cui diui, si distire insieme cui cjocheles, si prostituìs intune maniere di fâ gomut. A la lôr glorie a preferissin la vergogne. L'aiar ju involuçarà cu las sôs ales e a si vergognaran dai lôr altârs.